ایجوکیشن ءِ حوالہ یک مزنیں دیمروی آتکا، بلے پدا بھی نیزگاری غریبی وتی جاگہ است۔ شما اے حوالہ چے کنگ لوٹے کہ اے دگہ یونیورسٹیاں گوں کوآرڈینیشن بی، ایم او یو سائن بی، یا ہما انٹرنیشنل ڈونرز تن کہ آ اسٹوڈنٹاں مالی کمک بکن، آنی فیسانی واسطہ ری ایمبرسمنٹ ءِ حوالہ، اے بابت اگر چیزے شرف ترک جی، جی۔ ایشی دو کمپوننٹ، بالفرض یک ریسرچ ہما کہ پاکستان توکا بیگ، ہم کہ من گوشتگ۔ آئی توکا بالفرض ما، مزن مزن کہ یونیورسٹی، کوہنیں یونیورسٹی تک باز ریسرچ بیگ۔ آنی است ایم او یوز ما سائن کنگا چیزے۔ اور آنی توکا بالفرض گونڈوانی بھی موقع ملی کہ اودا برو آنی لیبارٹری ہیل کن۔ دومی شما امپورٹنٹ چیز گوشتا، منی وتی زیادہ آئیڈیا ایشن کہ گونڈوی ڈن ملک برو، برطانیہ برو، یورپ برو، دگہ جاگہ برو۔ ما صرف شرفدارانی چی واسطہ کہ چیزے اسکالرشپ ما گندگا، ایچ ای سی ویب سائٹ کائیں، اخباریں توکا کائیں، چیزے ما کہ نوجوان چارگ ہیں، آن باید نیٹ بچارنت، بالفرض جرمنی بلاہیں اسکالرشپ ہر کس معلوم نہیں۔ ڈیڈ اسکالرشپ گوشنت۔ ہنچے دیگہ ناروے اسکالرشپ است، دیگہ سویڈن اسکالرشپ است، اوپن۔ مئے صرف کمی چی یا ما چی لیک کنگا ہیں، بالفرض ہر پروفیسر کہ راہ دے وتی چی پروپوزل گوشنت ایڈمیشن واسطہ، آ پروپوزل باز اسٹرانگ ہے۔ ادا تو کسی پی ایچ ڈی اگر تک ایم فل کتگ ہے یا ایم فل نوکی کنگ ہے، تو ایم فل دوران وتی تمام پروپوزل اسٹرانگ جوڑ بکن۔ ہما کہ پروپوزل ذریعہ تو آ پدا کنونس کت کنے فارن پروفیسر کہ یکے تو ٹھیک ہے، ما ایم او یو سائن کنن، یونیورسٹی توکا بالفرض یہ ما ذمہ داری انشاءاللہ ما کنگا، چائنا یک یونیورسٹی مان میں کنگا، ای درند سائن کنگا، انچو برطانیہ من تر گوشگا، آسٹریلیا یونیورسٹی ہیں۔ یہ تو چیز یونیورسٹی بالفرض ہشت 10 یونیورسٹی تو ایم او یو سائن کن۔ آ کہ بلاہیں اوپن اسکالرشپ ہیں، یورپ بالفرض اکثر کنٹری ہیں، تو مخلوق خبر نہیں، صرف برطانیہ سے علاوہ دیگر جگہ ٹیوشن فیس نیست ہیں۔ آ پدا اودا چین کہ پروفیسر کرا روئے، سہ سال واسطہ، 4 سال سے آئی پروجیکٹ ہے، آ پروجیکٹ توکا ترا فنڈ کم باقاعدہ۔ تو آ خاص طور پر سائنسز سبجیکٹ ہیں، تو باز آسان ہیں۔ اور مرچہ باندا ایچ ای سی دیگر اسکالرشپ ہم آئے گئے ہیں، بالفرض یو کے، پاکستان نالج کوریڈور گوشنتے، آ ہستیں بالفرض فل برائٹ شما گوشگ ءَ ات، آ ہستیں، آغاز حقوق بلوچستان اسکالرشپ چیزیں ہستاں۔ یہ چیزیں موقع تو ایشن کہ ہما کہ باقاعدہ ایڈورٹائز باں، اخباریں توکا کائیں ایشن۔ دومی ایشن کہ ہما مارا پٹ لوٹ لوٹی، ویب سائٹ تھرو، مطلب گوگل توکا، اور اکثر یونیورسٹی پروفیسرانی پروفائل تا اگر ادھر چار آن باقاعدہ اسٹوڈنٹ شپ آنی باقاعدہ چی اویلیبل ہستاں۔ آ منی خیال ءَ یونیورسٹی، ہر یونیورسٹی توکا اورک آفس آف ریسرچ انوویشن کمرشلائزیشن ہر یونیورسٹی تو پاکستان تک ہستیں۔ ہستیں۔ آ اگر آنی تھرو یہ ہمیں لنک آنا گونڈوانی واسطہ ویب سائٹ یونیورسٹی نی بدیں، تو آنی واسطہ باز آسان ہے بھی کہ فارن کجام کجام اسکالرشپ ہستن۔ یا کہ تو ہمیں کمپٹیٹو ریسرچ ہم چیوں اسکالرشپ ہم تو گوشگ ءَ ات، ایچ ای سی، کامن ویلتھ ہیں بالفرض، یا چی یو کے نالج کوریڈور ہیں، یا آغاز حقوق بلوچستان۔ یہ باز کمپٹیٹو ہیں، مثال سالانہ بالفرض 50 سیٹ ہیں، 100 سیٹ ہیں، کمپٹیشن باز ہیں۔ دومی ایشن کہ گونڈو وتی کنڈا کر، اچھا، چائنا پاکستان بالفرض کہ سی پیک شروع ہوتا، چائنیز بلاہیں اسکالرشپ دے گئے، آ فری آف کاسٹ۔ اچھا، چائنیز صرف یہ شرفداران یہ گوشی کہ چائنا ہما چین شہران تو سلیکٹ بکن تش کہ اودا لینگویج پرچک باز مسئلہ ہیں۔ تو ہما شہران تو برو اودا کہ انگریزی اودا زانگ بھی یا انگریزی ریسرچ بھی خاص طور پہ بیجنگ یا بلاہیں شہران تے تو ہما انچیں شہران برو کہ اودا لینگویج مسئلہ مہ بھی۔ تو یہ دو سہ چیز بوت کنن کہ بالفرض انچیں کہ فارن اسکالرشپ ہستن، لیکن گونڈوان خبر نہ کپی۔ تو آن گوگل ذریعے پہ پٹن دش، نیٹ ذریعے پہ پٹن دش، اور یونیورسٹی میں کت کنن کہ باقاعدہ وتی ویب سائٹ آن لنک آن ایر کت کنن۔ لیکن آئی واسطہ بنیادی چیز ہمیشن کہ آئی اسٹرانگ ریسرچ پروپوزل بھی، اور چیز کنٹری ہستن بالفرض نیوزی لینڈ ہیں، آسٹریلیا ہیں، امریکہ ہیں، آنی ہستا ٹافل ہے، جی آر ای لوٹی، آ کسے ساری 3 ماہ، 4 ماہ تیاری بکن اور ٹیسٹ بدن اور ٹیسٹ پدا 2 سال واسطہ ویلڈ ہم ہستن، آئی مسئلہ نہیں۔ آدگہ برطانیہ چ علاوہ آدگہ ہرچی کہ کنٹری ہستن، مطلب شگا سویڈن، ناروے، جرمنی، آسٹریا، یہ درائیں توکا پروفیسرانی کرا اسکالرشپ ہستن، آ صرف مارا اسٹرانگ پروپوزل لوٹی، آ اگر پروپوزل اور اوبویسلی کہ پروفیسر کہ تو اپروچ کنے، آئی ما لینگویج ما وتی پی ایچ ڈی دوران ہیل کتا، ما پروفیسر ما شیئر کتا، آئی وڑا لینگویج مارا چارگ لوٹی، ما آفیشل لینگویج بھی، پراپر لینگویج بھی، ہمائی توکا گڑا تو پروفیسر کنونس کتا کنے کہ جی۔ اور اوبویسلی ایک جوانیں اسکالرشپ تو شما کہ سیکیور کنی، حاصل کنی، آئی واسطہ کم از کم ترا 6 ماہ بغیر سال محنت لوٹی، کہ ترا پروٹوکول لوٹی، صحیح پروفیسر لوٹی، صحیح ایریا لوٹی۔ بالفرض بعض وقت من گونڈوان دیستا گوشگا منی اسٹوڈنٹ بوتگا کہ من ہما ایریا روگ لوٹاں، دنیا تو من پروفیسر ملگا نہ، برطانیہ ملگا نہ، یا یورپ ملگا نہ۔ تو آئی مطلب ایشن کہ اگر ترا ملگا نہ، تو انچیں ایریا تو سلیکٹ کتا، آئی تا کس ریسرچ کنگا نہ۔ تو باید ایشن کہ ما وتی پروپوزل ایز اے ریسرچر، ایز اے پی ایچ ڈی اسکالر، وتی ریسرچ پروپوزل ہما ایریا ببرین، کہ ہما توکا دنیا پروفیسر کار کنگا، یعنی ریسرچ گروپ کار کنگا، ہما پروجیکٹ کنگا۔ تو بہتر ایشیں کہ بالفرض ما اگر 10 یونیورسٹی ٹارگٹ کنگا برطانیہ، پنچ یونیورسٹی جرمنی ٹارگٹ کنگا، تو آنی ریسرچ گروپانی ما بچاریں کہ آنی فوکس چی ہیں، آ کجام بابت ء، کجام ٹاپک ء سر ریسرچ کنگا، ما حساب چہ بچاریں۔ جی۔ اور پدا ما وتی لوکل کنٹیکسٹ ہم چارگ، مئے مسئلہ دچی ہیں، تو آرا ادو لنک کنگ بہتر بیش۔ جی، باز جوان۔ جی شرف دار، ڈاکٹر صاحب، انچو کہ اسکالرشپ ہمیں اولا گپ بوگا ہیں، تو اے بابت باید نودربر وت ہم ویب سائٹ ہم وزٹ بکناں، وت ہمچو پروپوزل دیما آرگے کوشش بکناں، پرچہ کہ انٹرنیشنل ادارہانی، ادارہ بباں، یونیورسٹی باں، دا اسکالرشپ وستم، بلے اپروچ کنگی کہ بایدیں نودربر یا اسٹوڈنٹ کہ آ جے طلبگار ہیں اسکالرشپ ءِ، تو آئی نیمگا جہد بکناں، کوشش بکناں، تو لازم اے حوالہ آہاں داخلہ بوتکاں، آہانی مالی سپورٹ بوتکاں، تو اے بابت لازم فکر کنگی کہ ڈاکٹر صاحب، انچو کہ تو گلاسگو یونیورسٹی ء پی ایچ ڈی کتا، جی۔ مطلب اسکاٹ لینڈ ء، او تو اگاں یک فرق کی گندے کہ ایدے ریسرچ بوگا ہیں، مئے بلوچستان یونیورسٹی بی یا پاکستان ایدگہ یونیورسٹی بی بام، تو چی اہمیں فرق کا گندگا ئے او چی امپروومنٹ ضرورت است؟ جی۔ پرچہ یونیورسٹی یعنی مستریں ذمہ واری ریسرچ اِنت۔ جی۔ اچھا، دو چیز ہیں کہ انٹرنیشنل لیول ء بہ بن، یونیورسٹیانی لائف توکا اے 50 سال، 30 سال اچ نہ۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، اے مئے ڈول یونیورسٹی، تربت یونیورسٹی 8 سال ڈیولپ بتائی۔ تو آ کہ بلاہیں یونیورسٹی ہیں، لیٹس سے گلاسگو یونیورسٹی شما گوشگا، یونیورسٹی آف ایڈنبرا مت بستہ۔ ہاں۔ آ 300 سال، 400 سال، مطلب ہما 16ویں صدی ء جوڑ بوتگ انت۔ تو نوں آنا ٹائم لگتا ہے، آکسفورڈ بی، کیمبرج بی، یا برطانیہ یونیورسٹی بہ بن، یا امریکہ یونیورسٹی بہ بن، ہارورڈ بی، کیمبرج بی، یا بالفرض درائیں یونیورسٹی بہ بن، جی۔ ایم آئی ٹی بی، ایشانی لائف تو بچار تو بالفرض 400 سال، 300 سال ایشانی مزن وقت ہے۔ مزن وقت ہے بوت۔ تو اچھا، پدا ایشانی یونیورسٹی کہ انٹرنیشنل رینکنگ بی، یہ ضروری نہیں کہ آ جنرل رینکنگ بی، چیزیں ڈپارٹمنٹ استان رینکنگ جہلم بیتے ہیں، ضروری نہیں، ہاں، چیزیں، ہاں۔ مثال در گلاسگو یونیورسٹی میڈیکل سکول باز مشہور ہیں کہ میڈیکل ڈاکٹر ہم ادا اسپیشلائزیشن کناں، آ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ انچو ایڈنبرا یونیورسٹی چیزیں ڈپارٹمنٹ چی ہیں، اوور آل رینکنگ بیتے بالفرض ٹاپ رینکنگ۔ تو یکے شمئے سوال ہیں کہ بالفرض ایشانی چی بوتگ انت؟ تو بہتر ایشیں کہ اے یونیورسٹی توکا ریسرچ ہما وقتا بی کہ ان بالفرض ما نوکیں یونیورسٹی ہیں، ما کولیبریشن سوچتیں۔ اور دومی ایشیں، امپورٹنٹ چیز ایشیں کہ سجیں یورپ شما برو، امریکہ برو کہ اودا امپورٹنٹ چی ہیں کہ ریسرچ فنڈنگ امپورٹنٹ ہے۔ تو ادا نوں فی الحال ایچ ای سی کنگا ہیں، فنڈ کنگا ہیں، انٹرنیشنل کولیبریشن میں فنڈ آیگا ہیں۔ تو ریسرچ بغیر فنڈنگ ء بوت نہ کنت۔ فنڈنگ مطلب ریسرچ تو کنے، اوبیسلی کسے انگیج کنے، سوشل سائنس ریسرچ بی، دیگر چیزیں بی، ترا فنڈنگ باز ضرورت ہیں، دومی چیز فنڈنگ مارا بھی باز ضرورت ہے۔ جی شرف دار، مئے جو گپ مجلس بوگا ہیں تربت یونیورسٹی حوالہ اور ڈاکٹر صاحب باز اہم گپ جنگا ہیں یونیورسٹی حوالہ۔ اور مئے پروڈیوسر ہم کوشش کناں کہ آ عکساں ہم پیش دارگا ہیں کہ آ تصویر عکساں کہ آ تربت یونیورسٹی ہیں تاکہ مئے شرف داریں اشکنوکانی اگاں تر و تاب نہ بوتا تربت یونیورسٹی ء، اے عکساں گندگا کہ مختلف ڈپارٹمنٹاں، ڈپارٹمنٹانی عکساں و کیمپسانی، انسٹیٹیوٹانی۔ تو اے بابت ء چارگ لوٹی کہ درستانی جہد ستا کرزاں کہ یک ادارہانی دیمروی واسطہ یک فردی کردار نے، وی سی لیڈر بی، لازم آئی ٹیم ورک، فیکلٹی ممبر بم یا انتظامی پوسٹ سرا رجسٹرار بی یا کنٹرولر بی یا ایدگہ ایڈمنسٹریٹو پوسٹانی سرا اے ہور تپاک باں تو لازم ادارہ دیمروی واسطہ کار کناں تو ادارہ دیما رو۔ کیچ سال بی تربت یونیورسٹی مزنیں دیمروی کتا اور ما دعا کنیں کہ ڈاکٹر جان محمد لیڈرشپ ء گیش تاں گیش ترقی بکن اور دیمروی بکن۔ ڈاکٹر صاحب، آخری گڈسرا اگاں تو یہ گپے جن لوٹے شرف داراں، تربت یونیورسٹی حوالہ یا جنرل تعلیمی حوالہ، جی۔ شرف داراں اس کا یک کلہی میسج یا دستبندی ہستیں تو اے بابت، پرچہ مئے وہد مئے کم اِنت۔ جی۔ جی۔ کلہی دستبندی منی ینگسٹر واسطہ نہ، گونڈواں واسطہ کہ ما کہ یونیورسٹی یا فیوچر دا یونیورسٹی آگ لوٹن۔ جی۔ آن ایشیں کہ 4 سال پروگرام وتی اسٹڈی تا فوکس بکن۔ ہاں۔ اسٹڈی انچیں پروگرام چوز بکن کہ آہانی فیوچر واسطہ چارگی کہ ایشانی فیوچر چی بوت کن۔ بالفرض جی۔ سی پیک روٹ آیگا ہیں تو مارا انچیں پروگرام ایز یونیورسٹی لانچ کنگی کہ ہمانی فیوچر دیما ہستیں، سی پیک تھرو ہستیں اور گونڈو